Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-a. Ass-agini ad d-nexdem akka la tettwalim aɣrum-agini. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-qemmeɣ. Dagini ṭṭfeɣ kilu n wewren arqaq, la fine, rniɣ kilu n wewren moyen. Akka, ad s-nernu lemleḥ, rniɣ-as taɣenǧawt d nnefṣ n lexmira, n temtunt, bac akkenni ad awen-yizwiɣ, rnut-as taɣenǧawt n sskeṛ. Dagini ṭṭfeɣ lkas-agini, lkas n zzit yettawi 200 grammes, 200 grammes, kif kif les millilitres akked les grammes. Kkseɣ-as-id akka un doigt ara s-d-tekksem, voilà, ad t-nmélanger akk, après ad s-rnuɣ aman. Voilà, akka la tettwalim, ad t-narek. Mi d-iḥḍer, nejmeɛ-it-id akk, ad nebdu ad t-ndegger ciṭuḥ, ad t-narek ciṭuḥ, ad s-nernu ciṭuḥ, ciṭuḥ n waman, alamma teffeɣ-d la pâte, walit amek ara d-teffeɣ, ur tettḥelluli ara balakut. C'est juste ad tɛeddi di lkesra, ur tettaweḍ ara am uɣrum-nni uḍajin. Voilà, ha-t-an akka la tettwalim, nekkini dagini ḥawleɣ, win ur umi yekteb kra ad yečč, ṣaḥḥa-nsen i wid ara yeččen. Voilà, après xedmeɣ-tent akk d tibunyin, ad tent-neǧǧ ad rsent akkagini cwiya kan, pas vraiment. Ha-t-an akka la tettwalim, ad ṭṭfeɣ tura, ad tent-xedmeɣ, ad tent-qerṣeɣ, mebla lfarina, mebla zzit, mebla rien. Ha-t-an akka la tettwalim. Voilà, ad tent-nekkes, ad tent-nɣum ciṭuḥ, ad qqiment akkenni waḥed nnefṣ n ssaɛa, ad d-alint kan ciṭuḥ, akka la tettwalim. Tebɛet kan akkagini, normalement fiḥel ma hedreɣ-d, ad tfehmem dagini. Voilà, walit amek i d-ulint kan akken ciṭiṭuḥ kan, yuɣ lḥal ṭṭajin-inu ceɛleɣ-as. C'est juste mi ara tent-nerr akkenni, ad neṭṭef ad tent-npiki akk akka, ama s tferciṭ, ama s le cure-dent, ayen i wen-ihwan, ṭṭfet-tt akkenni, walit amek i d-wwant, mačči d lxir n Ṛebbi wagi. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo-ya. Walit d l'éponge, d zbiba, mimi.